'S e seo Mairead NicEòghainn a' bruidhinn ri Dòmhnall Morrison, Dòmhnall Thuigs, anns a' Mhàrt, 1886. A bheil cuimhne agaibh fhèin a dh'fhaodadh e sin, an aimsir? O, uill, mar a bhios mi a' cluinntinn o na h-àraidhean, nì mi mar a bha. Tha cuimhne agam a bhith a' cluinntinn mu dheidhinn a' bhochdainn a bh' ann, mu 1840, no timcheall air sin. Seadh. Agus bha a' chùis cho bochd gu meud a' ghainneamh a bh' ann, beagan airgead a dhèanamh seachad airson an ùine a chur gu obair. Bha iad a' dèanamh, tha gàrraidhean ann, timcheall air mìle no mìle gu leth bhon a' bhaile, 's ann cuideachd a-mach na Sìris an gnothach. Cuid de na gàrraidhean sin, 's e ùine a bhiodh an gàrradh dubh againn, fear a bha ro an gàrradh dubh, bhiodh fear eile shuas faisg air a-mach bho Taigh Mòr Ghriais an sin. Gàrradh don Bhràigh Nile. Agus sin mar a bha mise a' cur a-mach a' chrò-rìgh, bha sinn a' cluinntinn mu dheidhinn sin. Ach mar a chì thu a' tòiseachadh an sin, tha thu a' cur a-mach bho Ghriais an sin, a bh' ann an ochd dó, yes. Chì thu duine sam bith a' tighinn a-mach mu dheidhinn sin, sure, bhon a' bhaile. A bheil cuimhne agaibh air ainmean gàrraidhean eile a bh' ann an uair sin? Uill, tha fhios agam, an ath thìde, ach a bhàrr a-muigh san gàrradh, an gàrradh breac, tha sin shuas, chòmhla shuas fon Abhainn Ghriais, timcheall air leth mhìle a-muigh. Agus bha aon eile a-muigh aig na lochan an sin, Loch Òlabhait a thàinig sinn ri, tha, Loch Òlabhait. Chan eil fhios agam dè an t-ainm, 's ann taobh Mheasgair a th' ann sin, dè an t-ainm a th' air. Ach. A bheil fios agaibh càit mu dheidhinn an iasgaich? Uill, tha fhios againn air na chuala sinn, mar a thuirt mi, bho na h-àraidhean. Tha cuimhne agam a bhith a' cluinntinn uair is uair, chaidh athair mo sheanar, sin Coinneach Sìobh, chaidh e às an rathad. 'S e aig na Linn Mhòr, bha sin a-mach bho Tholastadh. Bha innse sin, MacMhonach, ann am Muineachd na Cloich. Tha sin shìos an taobh shìos Tholastadh. Sin far an deach e às an rathad. Tha dithis a shàbhail air. A bheil fhios agaibh cò an dithis a bh' ann? O, uill, 's e mo sheanair fear a ghrèim e air an ràmh, agus fhuair e cumail an ìre mhath an uachdar, tha cuimhne agam, bha e ag innse dhomh mu dheidhinn fear dhan a' chriutha, bha stoc aig mo sheanair, bha snaidhm air, bha fear sa chaidh às an rathad, fhuair e grèim air stoc mo sheanair, 's bha e ga thoirt sìos, sìos. 'S ann nuair a bha e ga thoirt sìos beagan 's ann a dh'fhalbh an stoc na làmh. Chaidh an stoc gu bhith suas, mo sheanair, mar sin fhuair e grèim air an ràmh. Agus fear eile, 's e sin, 27 back. Agus bha eathar à Tolastadh, bha iad fèin a' dol seachad air eathar à Tolastadh. Agus 's e sin an eathar a thug, a shàbhail mo sheanair agus am fear eile. Agus cha b' urrainn dhaibh a chòmhradh. Bha am muir cho dona 's gun, 's ann an raon a bha iad a' feuchainn. Tha pàirt dhen an fhear sin à Tolastadh, cha d' fhuair iad seachad air a-riamh ach a' Loch, fear na dhithis. Sure. 'S e sin a chuala mise. Agus bha dà bhràthair aca. 'S e sin, thàinig iad Ballachan an Siuil ann. 'S ann a bha chun a' Bhac. Agus am fear eile, Dòmhnall Alasdair, Dòmhnall Stiùbhart, sin Bòrd a' Bhac, Tìr a' Bhac. Sure. Sin athair a' Phlangaich. Agus bha, tha mi a' dìochuimhneachadh, nì mi fhìn. Bha fear innte, trì bac gu deò. Sin ann an Sgoil a' Mhòid, m' athair Beinn Bhragart, an sin. Sure. Agus bha fear eile ann, athair Mhòir, 's e sin MacRae, bha e na sgiobair aig an New Zealand Shipping Company. Tha taigh mòr a thog e shuas seo air a' bhaile, faisg air an sgoil an seo, tha. Agus chan eil càil agam dè an t-ainm a bh' air an eathar, ach bha tòrr dhen ainm air na h-eathraichean an uair sin, bha an t-ainm air a h-uile h-aon. Ò, tha mi a' creidsinn. Agus bha e ann leis an t-ainm Sirius, bha e na chluinntinn sin. Agus, no, sin Grey Starling, Pride of Gress, ach chan eil cuimhne agam air sin, Shamrock, sin na h-aon a bh' ann an Uilleam. A Bhrèibhig. A bha an Eilean cuideachd a tha, an Eilean as Beachain an-dràsta. Agus, uill, ma dheidhinn sin. Na comharran-mara. Na comharran-mara. O, ma dheidhinn sin, feumaidh sinn tòiseachadh shuas a' Chortown, ma bhios sinn Sure. Shuas gu shuas an sin, 's e Beinn Bharabhais a bhios sinn a' tòiseachadh leis sin agus bhiodh an eaglais againn, an eaglais a bh' againn, coigiú spica a bhiodh sin. Agus dh'fhalbh sinn sìos an sin, 's nuair a chaillidh sinn Beinn Bharabhais, mar a bha sinn a' dol gu tuath, bha sinn ag obair leis an eaglais, agus grèim a chur air comharran eile shìos taobh Tholastaidh, a-mach às a' chnoc. Agus mar a bha sinn a' tighinn gu comharrachadh cuideachd air a' Ghress Lodge. Right. Sure. Tha gealbhan againn air. Agus geòbhainn a-muigh sìos mu thon, bha sinn an-dràsta, beinn, 's e sin, innse beinn, mar a thuirt mi, mar a tha, beinn mònach. Bha sinn a' cur sìos a-mach às a' chraoibh an sin gu Rònatal. Agus gu Clòimh, agus sìos gu Beinn na Gleanna, is gu, an sin an Hòr, sìos mu thon gu lèir gu ruig sin Tewkesbury, agus na h-Eileanan. Sin an uair sin gu Port Tholastaidh, 's a' chidhe shìos an sin, 's bha sinn a' tighinn gu bhith air timcheall an sin, 's bha sròn an uair, 's Eilean Wick, 's bha an uair sin a' cur Tholastaidh, bha sinn a-mach mu thon. Ach uair is uair a' tighinn shìos a' dol gu Tholastaidh, ach 's ann shuas gu Tholastaidh, bha sinn a-mach gu math tric shìos gu. Ach mar a bha mi a' bruidhinn mu na h-eathraichean againn 's na h-eanaichean, bha iad eòlach a' dol sìos, bha na h-eathraichean a' tighinn a-bhos, na bha sinne ag obair, bha iad, na h-eathraichean a' tighinn 24 troighean. Agus sin às an druim, a' dol a-null ris na h-eathraichean againn. Agus dh'fheumadh iad criutha air sin, sianar no seachdnar. Agus ma thèid mi sìos air sin, tha, bidh mi a' dol a Tholastaidh, 's e trom dhìreach sin. Tha mi na cloich, steeple, 's e sin, sin 's e a tha. An e ma thèid sìos air sin co-dhiù. Agus cò mheud 's a thèid mise sìos an-dràsta? A bheil gin a landmarks timcheall a tha cuimhne agad gu h-àrd? Uill, 's e an aon rud a tha cuimhneachadh mise an-dràsta, 's e sin rud a chanas sinn Càrn, tha sin a-muigh air a' mhòintich timcheall mìle a-mach bhon a' bhaile. Tha cnaip mhòr de chlachan, mar gum biodh iad an dèidh tuiteam. Tha iad mòr, tha iad, och, biastan mòr de chlachan. Nuair a bha sinne a' buachailleachd, bha sinn an sin, bha fasgadh. Tha iad nan laighe an sin, cha deach innse dhuinne riamh dè do bh' ann, an e broch a bh' ann, mar a tha na gàbhaidh, chan eil fhios agam. Ach 's e, co-dhiù 's e làmh-dhuine a th' ann. Tha fhios agad, bha sinn sa bhiadh sin a chunnaic. Bha sinne a' cluinntinn gum biodh tunnel thigheadh. Mar sin, eadar sin agus tighinn a-mach aig Tràigh Ghriais, chan eil fhios fìrinn sin an-dràsta, an canadh tu hearsay a th' ann. Agus ma dheidhinn rud sam bith air a' mhòintich, chan eil càil ann ach na lochan is mar sin, mar nach eil fhios agad air a h-uile càil. Dè a' chiad chosnadh a dhèanadh sibh fhèin a-riamh a dh'Uibhist? O, uill, ma thàinig iad a' cosnadh ris, ach bha a h-uile tastan a' cunntadh an uair sin. 'S e obair a rinn sinne a-rithist a bha le cairt. 'S e sin toirt dhachaigh a' mhòine gu h-àraid. 'S e sin a' cumail rinn dà mhìos às mìos July. Chan fhaodadh sinn tòiseachadh tarraing a' mhòine gu leth an tràth, 's e, leth an tràth, 's e sin a' chiad Dimàirt de July. Bhiodh iad an uair sin a' toirt dhachaigh na h-eich agus làrna-mhàireach bhiodh iad a' tòiseachadh. Ron a sin, dh'fheumadh na rathaidean a bhith air an càradh. Agus bha mise le cairt mar a bha feadhainn eile, agus bha sinn a' faighinn 3 tastain san latha. Agus nuair a sheallas mi air ais, bha mi cho toilichte gu math leis sin, 's cha smaoinicheadh tu air cumail càil an uair sin ach a h-uile càil a thoirt do phàrantan, mu dheidhinn a' bhonn. Agus nuair a sheallas mi air ais, bha e a' dèanamh feum mhòr, nuair a chanadh tu 3 tastain san latha. Uill, m' athar a bha ann an uair sin, in the 1930s, cha bhiodh e a' cosnadh bàrr air 30, 's e sin pound note agus 10 tastain. Cha bhiodh e a' cosnadh bàrr na sin. No bhiodh e a' faighinn 2 not, mar sin, chan eil cuimhne agam air a' mhaths an uair sin. Ach 's e sin a' chiad chosnadh a bh' agamsa leam 's gun deach sinn. 'S e a' chiad phostachadh a bha sinne a' faighinn, 's e sin faighinn dhan Navy. Mar a thàinig thu dhan Navy, bha a h-uile duine cho duilich a' tighinn. Dh'fheumadh tu a chumail air ais le tì a' phrionnlaigh no càil dhen t-seòrsa sin, tì slàinte. Cha robh càil a' tighinn, cha robh dad ag ràdh dè am faigh thu sìos gu Glaschu, Lunnainn no às am biodh tu ag iarraidh seòladh. Agus an uair sin bha sinn a' faighinn leabhar às an Navy, 's bha sin a' tighinn mar a chanas tu ordinary seaman, a' chiad rud. Agus bhiodh tu ag obair an àird às an sin, gun deach sinn cho beartach. Ò, co-dhiù, às an dèidh sin, a' seòladh 's a' pheansaidh. Dè na cur-seachadan a bh' agaibh an uair sin? Uill, bha football a' tighinn, tha, 's e sin, but bha cuimhn' agamsa nuair a bha mi san sgoil, football, ach bha am football mar a chòrd, duilich fhaighinn. Agus bha sinn an toiseach a' tighinn chun an taigh airson faighinn, gheibheadh sinn beagan airgid. Bha, gheibheadh sinn a h-uile Donnchadh agus nuair a bha, chuir sinn fhìn sgillinn no dhà, nam faigheadh sinn iad, na cuid, cha robh mòran ann, na sgillinn, ach nam fàilligeadh sin gu lèir, bhiodh na h-uiread a dhìth ann, 's math, agus 's e rud a bha iad ag iarraidh sinn a dhèanamh, bha sinn a' dol a bhith an àite a chèile. Lus leit, agus a' buain. Chan eil an aon rud a dh'fheumas sinn seo a dhèanamh, cha bhi daoine a' faicinn ann. Agus gheibh sinn timcheall às le poc no mar sin. Agus gheibh àm a dhèanamh airson gun dèan sinn suas leis gun doras no follais no duine sam bith eile a cheannaicheadh, duine a bha gan teòrsan a cheannaicheadh, a bha. Fòn! An obair seo, chan ann a' falbh. Agus sin mar a tha. Cò an crew a bh' agaibh anns a' Chatrìona? Uill, bha sin an, Dàlig Nìll, bha còmhradh, Aonghas Mhocháin, is sin, agus ò, bha crowd eile, cò a bh' ann a-nis? Fear a sin, chan eil ach an aon cheann, ceann Sùil agus Murchadh Mhic, agus Mocháin. Agus sin, bha esan an aon Sùil. Bha am fear fada a bha bàsaich. Thug, bha suas ri 19 a bha bàsaich. Agus, ò, bha grunn, cuimhne agam, chan eil mòran duine beò an-diugh, ach ma dh'iarr thu an uair sin, ann am Brèibhig, 's ann a-mach à Brèibhig a bha sinn an uair. Bha mar 23 steady a' dol a-mach ann, 's ga còmhla. Agus dh'fhalbh sin, mar a dh'fhalbh mòran de rudan eile. Cò na dhà eile à Brèibhig a-mach? Ò, bha, 'S e an t-Seamrag bheag, 's e a' chiad Sheamrag a bh' ann, bha e aig Tormod Nillan. Agus an tè eile, 's e an nigheadaireachd Sandy Tully. Chan eil cuimhne agam dè an t-ainm a bh' air an tè sin. Bha Gàidhlig coltach leis a' fhidheall agus le Coinneach Nèill Bharaid. Bha tè eile ann cuideachd, le Dùghall Loch Lizai. 'S e sin a bh' ann an uair sin, ach bha tè àrd ann. Bha mac air an deigheadh rudeigin, cha robh, cha d' fhuair am mac a-riamh seachad, a bha a' mhòr a bh' ann, ann an 1894. Ach co-dhiù, bha beagan an dèidh sin, bha sin beagan an dèidh sin.